Mari mari kom pu Kolo-Kolo che, pu lamngen, pu peñi, iñche ta Ezequiel Ortega pingen. Fewla may nentukunuafiñ iñche ñi rakiduam chum Kolo-Kolo ñi pelotatufiel rupalechi domingo antü mew. Kechuwe mew ti longko wewngey ñi tatukafilu Audax Italiano Ñuñowe mapu mew. Tati wünen troy ñi aflelu, Audax Italiano epu che katrürumey Kolo-Kolo ñi trokiñ katrütufe welepüle tañi gol tukuael. Tüfachi notukawün llitulu, iñche ta feypifiñ Kolo-Kolo kakekünuleay ñi pelotatun. Wünen küme ingkañpeleafi tañi gol tukulwe, fey wüla lef gol kintuleay. Welu ¿chumngelu am ti longko küdaw nüntu katrürumengey? Mario Salas aduamfi kiñeke wesake dungu tüfachi pelotatun mew. Leonardo Valencia ñi pelotatuleayal welepüle, César Fuentes ñi kisu katrünküleayal rangiñtu troy mew, ka ti trokiñ katrütufe ñi doy puma pelotatuleayal, Juan Manuel Insaurralde müngel. Feymew Jorge Henríquez ka Iván Ledezma gol tukuy taiñ wele müpü püle rupan Chaco Insaurralde rume welulkalu, ka Ronald de la Fuente petu llitukelu ñi pelotatuleal rumengelu. Kom ta iñchiñ petu rume rume pelkeleiñ Mario Salas ñi femün ka rakiduam mew. Gabriel Suazo ñi petu awkantufiel epuñpüle rangiñtu troy mew, Javier Parraguez ñi pelotatukefiel püchi goltukuy mew, ka Ronald de la Fuente ñi katrütufiel rume ñochingey welu. Adümawkantufe Salas ta inarümtungeyem, rumel feypikey Kolo-Kolo doy küme künuway. Küme küdawkeyiñ, doy niefiyiñ ti pelota tati kontrokiñ mew, kake kay. Welu, Nacional awkantuwe ruka mew, kom ta iñchiñ adkintufiyiñ Salas feypieyew tañi pu pelotatufe, allkütumuleen am, allkütumuleen am. Chumngele rume, tüfachi trokiñ allkütuwekelaeyew. Fey müten, kom pu wenüy, pewmangen kümelkalemün kom ta eymün. Amulepe Kolo-Kolo ka mapudungupe.